Cüzülü hügüdi. Mha pü mo, mha pü thi no uva tra thi mo küsü. Thüma pe thi miri, na thi miri, thüno miri, thüpu miri. Mha thi mo no mi ce mha cho thi tadi. Krüta mile no mi ce mha cho thi tadi. Mha pü mo mha pü thi no cüzülü hügüdi. Bible ri sü, Bible no sü mü tsü mü ce u ce po ba. Ukrü ne zo ri. Mha thi mo tsü di po mo le sü mü nü di mi. Sü mi zo ri mü thayo, sü mi küce yo. Mha pü mo mha pü thi mo di. Government kam thi küve mi. Hui thi no government kam ri pü no government kam thi mo sü. Ele government kam thi mo küda ko. Business utü mo pü mo pü thi mo di küdi. Pülüko umüsütire, uko thüte thi va, thüte thi ri pi no mütsümüri müri va, uko mütsümüri pi no Russia rehete va, uko tanglo badiko, government kam thi kümo ko uko duty thi va. Cüzü economy hi pe küvo tüce business community hi no mha mütü dominate thi tadi. Business mi community no mha pü küta ce chief minister po ri prime minister thi sü tadi. Mori thüma hüve küdo, economy po kho küdo no, thüma po hüve küdo no business community. GST, taxes ko tsü, uko chodo doligo, uko kasü kaza ko development ko thi ce po ri ba, business mi kasü ba. Uka za vü no kütü no rüvü sü, uka za vü star hotel ba sü. So mi ba ve business mi. Kütü ko ve bo de si mo bele. U society uko mha kükro le. Ve no uko mi ce po müngari, kümünu pü uko khrü ba. Ele hi pi hi ta phe küdo no uko business world. Hi hi dominate thi mo sü le. Business thi she mo sidi ba mo. So pü no küdi pü she mo nu yo. Thüma pü ri mo. Vele küdi pü küda küsü le. Huce pü kütri mo pheri do tho. U di u thüte thi, u paisa hu ve mo da tho. Vele küdi pü she, pü küda vo pü she yo. Hi hi po business hi ho sidi mi pü yor ba mo. Sikidi na majority no business lü no, uko hi küve sü ba küla. Uri uli nyi ba mo, uko business to hi, kümünu pü uko trese no. Kre küsa mi, mha müdü küpo tso ho bele. Unye ko po no, hi ko hi thi yo, uzo do tho. Pe hi po ba, bele, gari ri jü ba, second hand ri jü ba, printing press lü ko tsü, u Chakhesang mi, kümünu pü bazar e mi bi no kükro tho, jeri ba tho, se no mi küpo ba yo. Süsü bi uko, dukan ko li che hi che thi no, colony mütü lü hi, uva tra thi no bagdi. Süsa, uko mi pü pü hi enterprising. U do ve no, tehe thi li, kükre de thi ye no, uva tra thi mo sü küda, süsü ba. Zü tho no mha thi va yo, zü hi bank lü rüka tro de. Zü tho mha thi va yo, scheme kükre de do, business thi küve, u chu de tro de. Siküdila, tha uko zü cho, lünyi süko sü püsü no, niko che, niko zü küza sü yomu. Uko hi hi, chüta mi mi pü no thi do sili mo, mi küna thi do sili mo bele. Hi che külü ri ko hi, krüta mi pa, rüna rüna külü mi, u Chakhesang mi, u community, rüna külü mi pa ba de la, lünyi hi püsü küza sü mo, uko kükre hi no küzü mha thi de, sili püsü no, cho so mu zao.